Shalom, sia salama' melambi' lako mintu' kombongan sallo'na Puang. Iatu rehat melambi' totemo, Senin tanggala' 27 Juli 2020, la dibasa lan mai Kadadian pasala' 30, aya' 37 sae lako 43. Tama sambayang. Melambi' totemo Puang, la kibasa sia la kirangi tu kadammi lan mai sura' madatummi. Puang Penaa Masallo' rondongkan sola nasang kima'din ma'perangi melo. Lan sanganna Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Kadadian pasala' 30, aya' 37 sae lako 43. Nalami Yakub ba'tu pira-pira tangke mamatanna kayu awara sia kayu badan sia kayu kastala, anna sosoi anna passura'-sura' napayan tu mabusanna to diong tangke kayu iato. Iatu tangke kayu mangka nasosoi naparokko pambo'bok sia rokko pa'pairusan, tu nii domba sia bembe' sae unniru' uai dio tingayona. Iake sae unniru' uai tu domba sia bembe', sirundu'. Iake mangkai sirundu' tu domba sia bembe' sikandappi' tangke kayu iato, anna kianak, den tu balo, den tu sambo ra'tuk dan den tu saleppang. Nasarakkimi Yakub tu mintu' ana' domba iato, anna popentingoi tu mintu' ana' domba sia bembe' lako ma'balona sia mararangna lan tu mintu' dombana sia bembe'na Laban. Susimoto nanii umpabu'tu ba'tu sangapa domba sia bembe' ma'baanan tu Yakub, tu tae' anna pasisolai dombana sia bembe'na Laban. Susimoto ke sirundu'oi tu domba sia bembe' malappukna, naparokkomi pambo'bok Yakub tu tangke kayu dio tingayona domba sola bembe', anna sirundu' sikandappi' tangke kayu iato. Apa iatu mintu' domba sia bembe' tang malappukna, tae' naparokkoi. Susimoto iatu mintu' domba sia bembe' tang malappu' napota Laban, na iatu malappukna napota Yakub. Mandumi sakendek-kendekna tu kasugiranna Yakub, naurunganni unnampui ba'tu sangapa budanna domba sia bembe', sia kaunan muane baine, sia unta na keledai. Matangnga' ba'tu cerdik ono'na pa'basanta melambi' totemo. Matangnga' battuananna madomi' untandai te mai a'gan dadi sia matarru' umbukai ke denni te mai apa tang manassa, ba'tu bisa dikua kalando pa'tangngaranna. Yakub misa' to katandan unnampui pa'tangngaran kalando sia maluangan. Lan pa'basan dipokada kumua unnampui buda sapi sia domba, belanna kalando pa'tangngaranna sia matangnga' moi raka nabutung den ma'pakenanna. Puang Yesu unnada'i ana' gurunna lan Matius pasala' 10 aya' 16. Pengkilalai, kusuakomi male susi domba lako to' guruk. Iamoto dadi la matangnga'komi susi ula', sia la ma'bulo sanglampa, susi bu'ku. Matumbai anna alai panganderan Puang Yesu kumua anna ampui ana' gurunna tu tangnga' susito? Susimoraka te tu sipa' naampui Yakub tu nasanga Puang Yesu? Iate pangandaranna Puang Yesu, napokada lako ana' gurunna, la umpakilalai kumua iatu kadisuanna la male umpatale' kareba kaparannuan, dipasang tinti domba male lako to' guruk. Iatu domba ke male lako to' guruk, manassa tae'mo nala lussu' sia inang la namangsanni. Dadi parallu naampui ana' gurunna tu tangnga' kalando sia na da' anna ampello'i guruk. Sipatu la unnampui tangnga' situang ma'bulo sanglampa. Ma'tangnga' tu Yakub lako Laban belanna napakena. Iatu Rahel anakna Laban tu nakamorai Yakub, nasaro Yakub 7 taun susitu nasipatui Laban. Apa iatonna ganna'mo attunna, tangiamo Rahel tu nasorong Laban, sangadinna Lea. Siulu' sola nasang. Misa' kala'bianna Yakub tu matangnga' apa parallu Napakalolo Puang. Naada'imi Puang Matua umba la nakua umpake tu tangnga'na anna situru' pa'poraianNa Puang. Sipatuki' tu melada' matangnga' umba la dikua umpake tu tangnga'ta anna ma'gai' melo lako to senga' sia situru' pa'poraianNa Puang. Amin. Mari kita berdoa. Terima kasih untuk hari yang baru, anugerah-Mu ya Allah. Terima kasih untuk kehidupan yang boleh kami nikmati. Terima kasih untuk firman-Mu yang telah kami dengarkan. Ya Tuhan, karuniakanlah hikmat kepada kami untuk berpikir, berkata-kata, bertindak seturut dengan kehendak-Mu. Ya Tuhan, kami bersyukur bersama semua jemaat-Mu di Jemaat Rama yang boleh menikmati ulang tahun, lulus ujian, sembuh dari sakit, ulang tahun pernikahan, dan menerima berkat-berkat yang lainnya. Kalau hari ini mereka bersyukur, sempurnakanlah syukur mereka, berkatilah kehidupan mereka selanjutnya. Jemaat-Mu yang bergumul karena sakit, baik yang dirawat di rumah sakit maupun yang ada di rumah, Bapak Efraim Payungallo, Bapak Yohanes Sipi, Ibu Tena, Mama Jimmy, Bapak T.R. Andi Lolo, Ibu Selvi, dan semua yang kami tidak sebutkan satu-satu, yang sementara dalam kelemahan tubuh. Tuhan, Engkau berkati pemulihan mereka, Engkau sembuhkan mereka, Engkau kuatkan iman dan pengharapan mereka. Ya Tuhan, jemaat-Mu yang bergumul, Engkau lawat mereka, Engkau kuatkan, topang, dan berikan semangat menjalani kehidupan. Berkatilah jemaat-Mu dalam pekerjaan, usaha, seluruh aktivitas mereka pada hari ini. Kekuatan, kesehatan, sukacita, dan hikmat Tuhan anugerahkan, sehingga mereka dikuatkan dan dimampukan menjalani seluruh tanggung jawab hari ini. Berkatilah jemaat-Mu dalam rumah tangga mereka masing-masing, damai sejahtera dan berkat Tuhan limpahkan. Berkati anak-anak kami dalam tumbuh kembang mereka, dalam masa muda mereka, dalam pendidikan mereka, dalam pekerjaan dan dalam perjuangan mencari pekerjaan. Tuhan, kawallah mereka ke masa depan yang baik. Kami mohon berkat-Mu untuk pemerintah kami, dari pusat sampai ke daerah, khususnya di Kota Makassar. Tuhan, berkati untuk memimpin seturut dengan kehendak-Mu. Aparat keamanan negara kami, Tuhan, berkati. Berkatilah dokter, perawat, paramedis, relawan, dan semua yang bekerja untuk kemanusiaan saat ini, Tuhan, di tengah-tengah pandemi COVID. Bapa di dalam sorga, kami terus memohon belas kasihan-Mu, Tuhan. Berkatilah kami semua, masyarakat Indonesia, untuk mengambil bagian dalam memutus mata rantai penyebaran COVID ini. Ya Tuhan, seluruh kehidupan kami hari ini kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Roh Kudus, lindungilah dan jaga kami semua. Ampuni dosa kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.